Hi, mathiu wi krim bam ma, i thank you e, video phuikhaibo, phuikhaibo don jeng ganiu. Chiu i agu subscriber di, khangsia maira khangmai di ngao e, chamak sira aniu Liangzar no na ngao mak paza, si don jeng ganiu i English thin mene, English thinpiu mene, Lianglad di thinpiu ne, dikalo chiu sira, sise agu mara tang ni suba apui lale, siniu i Lianglad di thin rabo-e, Lianglad di si rabo-e, Lianglad di pao rabo-e, i English pao mene chiujiu, i English kam si-e chiubo gu makge. So far from the truth. Sisi wadi chiu, sichiubo gu makge. Chiudi agu subscriber Liangmai kamamai di bambo don jeng gasuniu i English thinpiu mirabo-e kakeng meng ga, chiuluniu i si aniu Liangmai nahdung chamai kengkha English si kre mibo-e. I mai kumjiu ainiu grammar khaijiu, chamak sira vocabulary kadijiu ainiu thinpiu si mak bamdadi basic ra si kam mibo-e, siniu i English niu wame, pao mene, siniu mani mao khai mane, chiujiu raithubo ga dinkhai ni-e. Chiusira i danai hai aliu kamai Tangkhul mai gu North East shop, North East sa aliu Manipur lang kabambo chagan niu nia ramai paniu kazumbo kapoina advertise thiukhai ye, paliuniu sponsor thiukhaibo don jeng. Sponsor chiu makge chiudi paliudi interest bam, sisi khe chiu ma, sisi paliudi idea pabo ganiu, agu kangam katang poina di khakhai ma, chiubo gu wida. Chiubo gu khai khangbo-e. Chiu naliu chamai kengdi phuikhai thank you e. Chiuluniu paliu khuga nadi ai katilura di kengkha bamme paliura. Risk lura di ping makjiu, risk lura di ping makjiu, haikumbo lam responsibility thiujiu, responsible phungjiu, lungra neng kang kabambo su phuilujiu, aleng di kawibo keng sisan lu-e siniu aliu Liangmai nahdung di, ping mitu khe, khin mitu khe, mai kam ngam sira, aidi kang kam ngam maralo, chiujiu, ya, dinkhai ni-e. Chiusira thaineng, iniu thaineng video khai khang rambara, Thursday nai machang khai khang nibo don jeng gasuniu, i Thursday nai thaineng khai khang raning. Chiujiu video thaineng lugap chiubo-e, chiudi i ngaoleng karabora, danai danai lu kamibo video clips point ning-e. Iniu dekaneng haibo YouTube thinlan lo, chiusira Tingwang niu aringting kawibo pikhaibo si i document thiukhai nibo jiu. Agu my life maitu ngaole ni-e, aroni di nakhai man nakhaira phui mari wang lanijiu Tingwang thonkhai ni-e. Si don jeng gasuniu i haibo YouTube channel thinlanbo-e, naliu di haibo family ga welcome thiu-e, chiujiu dinkhai ni-e. Chiuluniu daolo bui tenra aringting i di transparent thiura kamne, iniu kang kabambo ngamra meng, fake thiujiu khai khang lakge, kachangboga chariu bamme sai, lungwi kengbo, lungman kengbo chiujiu ngaolen lakge, kachariubo, maksai kawibo, kasabo pakhiangnase i chiujiu highlight point niu haibo channel ga khaine chiujiu khai khangbo-e. Thank you e sai i thaineng de ngam kam bamlo chiubo di kapoina khai khangne, just self introduction agu channel wang mine, chiudi self introduction jaiga i khai khang lani jiu dinkhai ne, i tuhoi sai preschool ga changam kam bambo-e, preschool ga Bangalore ga saria aliu kum mai nengra pacham pina pui makbo-e, aliu degree habo don jeng aniu. Chiudi Tingwang niu aleng privilege pibo don jeng ganiu ai bui mak bamdadi preschool ga chiujiu changam kam bamme. Preschool ga halam si ai kum makge, akanara preschool di mapang ngao makge. Hadi bamdi bamsune chiudi i si makge. Si ngao makge. Nahmaidungtu important thiubo chia. Siniu sikumbo di kengkha ngaolujiu, nahmaidungtu 100 percent rangkang di invest thiulujiu, 100 facilities di wilujiu, nahmaidungtu haichikumbo education kui pisira paliu di chiu wi mak ralo. Suaine mainstream school ga tadbo tingga sikumbo di ngaolujiu, chengding ring-e, sijiu sikumbo di wi-e, chiu dinkhai ni-e. Chiusira agu clips point niu i ngaolene, phuikhai lo, subscribe thiukhai lo, like pikhai lo, share thiukhai lo, khakhatu support thiu bam khe, chiujiu dinkhai ni-e, enjoy. He's treating. He treat, he treat, treat or treat? Treat. It's his treat. This is Nagaland oppa. Better than Korean. How is it? Good. Started getting angry again. Look here, we have new friend. What's his name? Alpha. Hey. Hi, say hi, I'm Alpha. And this is my son. No? Today the logo, no? Logo, small one. That's logo, the you know, son, no? This is the father. Oh, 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 okay, okay, okay. This is Alpha, and that is my, hi, I'm Alpha, and this is my father. Milo. Milo. Huh? Uncle Milo. No? Uncle Milo. Look at you. Hi guys, today I am in another North East shop and I'm just having a cup of Sunday coffee because I'm a bit hungry. And I know nobody asked me, but this area is really cozy, very friendly. I don't know, maybe because I'm living in a moment, that's why I'm liking the place, maybe. Our brother is busy making singju. He got an order, so. Please come and visit us if you're around Bangalore. Come to Kammanahalli. And you can even drop a comment if you want to know the real location. That will be, you will not regret it. Of course, price are a bit expensive, but then you will feel like home, you know. So good. So good, so good. Tuang wanglan jiu, tuang came back to writing singju again. See, see. This is, we bought from the shop that I was just talking, no? Before. Thank you for watching. Thank you e, phuikhaibo don jengganiu. Like, share, subscribe thiukhailo. Like pikhailo. Subscribe thiukhailo. Chiuluniu palam hi, pawan hinaga chunwi jiu bamlo. Chunwi ringa jiu bam lulak bamdadi Tingwang bamme. Chiubo si mangai makjiu pakhuga mangiu tan tan lung bamlo. Chiu dinkhai ni-e. Good night, mangwi khe.